Kamil məllim çəmə zonədə ve yolə zoonədə qıləye. Yaşış ru ki, ancəx ıştən bəştə fəaliyyəti qoroş, çəmə tolışi həxədə əçəy kəşə zəhməti kam zoon kəşəşone. Bəy barədə ve odəmon hiç məlumatışon ni, zıneydə nin. Həmən ve istedadinə zoə. Ali məktəbış əv səfərdə. Sizə səlomət. Sən Qomədə hande, təhsil kardedə. Xıdo əvoni xoşbəxt bıkə. Xıdovəndi aləm bəvon xoşbəxt ailə səadəti nəsib bıkə. Amin. Xoşə yaşamış bıbun.